का रे पीरिया, आज स्कूल जाणू है नी? थन मालूम है कोनी? अरे भाई जी, मालूम तो है, पर मन तो नी कर रू तू स्कूल जावा रू आज। का? 2 महीना घरे रह्या, मन नी भर्यो, जो स्कूल जावा रू मन नी कर रू थाने? अरे यार, उनारा में मजो नी आयो यार, सोरा सब मामसार वां चली गया था ने, मु न्यां तो दस्ती 10 दिन री छुट्टी राखूंगा भाई जी मु। काई बात है, छुट्टी राख ले, स्कूल नी जाणू? मैं भणिया कोनी तो पासे रही गया, थे भणीन थोड़ा आगे लिकरो, नीत कोई हगे आन करेगा थानती। वा नी करे कोई हगे आ तो। मारा दोस्त सब अबे मामसार वाती अबे आया। ने मु खेलू कोनी तो कई हव लागे के वणा ने? अणती मु 2-3 दिन री छुट्टियां राखूंगा, हाँ। तो का रे, थारा दोस्त भी तो स्कूल जागा, ऊ मकोड़ो ने, ऊ नात्यो ने, वा कल्लूड़ी, सब जागा वी भी स्कूल। ने छुट्टी वया के फेर आइन खेली जो नी थे। वणा मन कई दू तू, हाँ, के मैं नी जावा, तू भी मत जाजे, वी केवा ना आवेगा घरे। ने नी आया बार तक, तो मु तो समझी गयो के वी स्कूल नी जागा आज, तो मु भी नी जाऊंगा। का मांगे स्कूल नी चाली रो? का रे, यो तो कई रो क था इन कीधु तू के मैं स्कूल जावांगा, थन आइन कही जावांगा। ने यो कई रो क वी आज स्कूल नी जागा, तो थे जाई रहा स्कूल के नी जाई रहा आज? जाई रहा ने, दोई जाई रहा मैं। का रे, तू कई लेवान कई रो क वी स्कूल नी जाई रहा? थन पहला ती कई थन ना के पड़ी गी? ओ भाई जी, अणा कन देखी लो, बस्ता कोनी है, मतलब स्कूल नी जाई रहा है, हाँ। का रे, थे जाई रहा स्कूल के मन झूठ बोल रहा? कोनी हो, जाई रहा, बस्ता बाहर ते थाना ओटला पड़िया, मैं खाली इन बुलावान आया, असो वजन दो कि मायतर गुण ले जावे, अणती बाहर ते मेली दा। देखी ले रे पीरिया, ई सोरा जाई रहा, थने भी जाणू पड़ेगा, हाँ। नीत मु थने लकड़ी लकड़ी मारीन स्कूल मेलूंगा। मैं कई दू नी, मु स्कूल नी जाऊंगा, हाँ। बार बार मत को, ठीक है नी? कई रे, हामे हामे बोला लाग्यो अबे तू। ए मकोड़ा, तू स्कूल जाई ने एरे मार साहब ने कीजे के यो पीरियो अबे एरे भाईजी हामे हामे बोले। ने तू नी केवे तो मार नंबर दईजे वणा ने। मार नंबर तो याद है थने? हाँ, याद है। मत कीजे रे मकोड़ा, नी ताड़ू लाकी लाकी मारूंगा। देखो यो मन थार हामे डरे रो, फिर मारेगा मने यो। ए एक दिन पहला वटे स्कूल रे मैदान में गेंद लिया तो नी, तो मने औकात री बात कर रो तो यो। ए पागल, वा गेंद नी थी, बाल थी, बाल। ठीक है नी? बार बार नी हमजाड़ूंगा अबे। का रे, तू मारा में सोरान डरे, मतलब फिर बाद में मु थन्या भगतो होऊंगा, ने यो स्कूल में जाइन थारू केतो बन वेगा। कई रे मकोड़ा, तू जाइन कईजे नी, थारी शिकायत मु वणा मार साहब ती करूंगा। ने थाने स्कूल कतरी बजे लागे? अरे बस लागो जाऊं, मैं तो इन बुलावान आया था, साल यार पीरिया झट। ए, एक बार कई दू है, मु नी आई रो, चल लिकर फटाक न्याती, दोई लिकरो। कहियो, मैं तो जाई रहा, थार सोरो मन डराई रो है। साल कल्लूड़ी, साल। ए पीरिया देख, टेम लिकरी गई है, थने स्कूल में बेवान देगा, तू जट सल जा, हाँ। ओ भाई जी, मु थाने बार बार नी समझाऊंगा, आज मु स्कूल नी जाई रो, नी जाई रो। फोकट दिमाग खराब कर रहा न्यू ही। तू हामे हामे बोल रो, का रे मारे हामे हामे। रुक तू, रुक। अबे आईगी हमज में पड़ेगी तो। कई भी कर लो थे, मार दई लो तो भी स्कूल नी जाऊं मु, हाँ। कई करू यार, कई करू यार। हाँ, आई गयो मने आइडियो। अबे थार मार साहब ने फोन करनो पड़ेगा मने, तो वी थन घड़ी घड़ीन मारी कुट्टी लई जागा थाने स्कूल। हाँ, कर दो, कई कर सकेगा मार साहब? स्कूल ती घर लेवान भी ना आवे हाल तो। सब आवे, मने मत हिकाड़ तू, फोन करवा दे मन, रुक तू। हाँ मार साहब, हाँ, हाँ। अरे, मु यो पीरियो मांगीलाल जी है नी? हाँ, मांगीलाल बोल रो मु। अरे मार साहब, कई कहूँ यार थाने नी। अरे यार, यो पीरियो स्कूल नी आई रो, नाटक कर रो यार स्कूल आवा में। थे आइन लई जाओ यार कई तर भी। अरे, मैं कीधु के मार साहब ने फोन करू, के नी डरू वणा मार साहब ती मु। अरे यार, आई जाओ यार मार साहब, यार स्कूल लई जाओ यार, भणी जागा, थोड़ा आगे लिकरी जागा यार। अरे हाँ, हाँ, थे किने भी लईन आई जाओ, भले मारी कुट्टीन लई जाओ, पर आई जाओ यार मार साहब। हाँ, हो, आई जाओ, आई जाओ। आई रहा बेटा मार साहब, थन लेवान स्कूल ती। हाँ, आवा दो, डंडी लागी री वणाती मने। आओ, आओ मार साहब, आओ, लई जाओ यार इने। क्यों पीरिया, चलो ना स्कूल, क्या हो रहा है स्कूल आने में तुमको? मूं नी आई रो, ठीक है नी? चलो निकलो मारे घर थी, फोकट दिमाग खराब नी करोगा बार बार। कहाँ बार बार, मैं तो अभी आया हूँ, चलो स्कूल। अरे मूं रेपट री डाल दूंगा रे थारे, नी जा यहाँ थी। मार साहब, मार साहब, आई रो स्कूल, मार साहब, आई रो, आई रो। मारे तो घणी काटी मेली ने, मार साहब, मन जाणू पड़ेगा बे स्कूल। हाँ, तो चलो मेरे पीछे पीछे, ने हिंदी में बात करो। ओके मार साहब, चलो अब। ओके मार साहब, है ना, हम ले उड़े उनको। वाह मार साहब, थान बहुत बहुत धन्यवाद। मारो सोरो कई आगे बढ़ी जागा यार, मैं तो खेत्या में ज रही गया। ने हाउ भणाजो वीने, मारी मारी ने भणाजो। हो ठीक, अब मूं चलूं। हो हो। थाना